او ساں گڈی سٹوائی اڑی ہے۔ تکیا نے نا۔ سو جتھا وی اچھنے رولا ہی ہونا ہے۔ سو جتھا وی گیا کوئی گھر ہی کرائی آ۔ چیزاں مہنگیاں ہو جاسن۔ مہنگیاں ہوسن۔ تکے آدھا پاکستان رڑی گیا۔ پہلے بانے کے پیاز کی، ٹماٹر، آلو مہنگے ہوئی گئے۔ اے بالکل، اے تکے باقی آٹا وی مہنگا ہوسی، چینی وی مہنگی، ہر چیز مہنگی ہوسی۔ بہت ہی زیادہ رش ہوئی گیا، گڈی پئی آ تے ٹریفک بھی ہوئی گیا جام۔ میں تو آخنے بلتھی تک عوام پہنچی گیا، پر رش اجا بھی نہیں ختم ہونا تھا۔ السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ۔ ساں نی خدمت ایک اور برانڈ نیو ولاگ کن تا حاضر ہویا۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، جتھا بھی ہوسو اپنی زندگی احسن طریقے نال گزارنے ہوسو۔ آئی گیا میں اس ویلے گلی وچ، تے دھوپ اج بہت ہی تیز ہے۔ سورج آلی سائیڈ منہ بھی نہیں سیدھا ہونا ہے۔ کافی دیہاڑیاں سوں بعد اج موسم صاف ہویا، دھوپ نکلتی ہے تے ماشاءاللہ علاقے ایریا نی چمک بھی نکلتی ہے۔ دورا دورا تک اج ہر ایک چیز صحیح چمکی رہی ہے، چاہے وہ پہاڑ ہے، دریا ہے، گھاڑ ہے، درخت ہے، اور ساڑے علاقے ایریا نے میدان ہے، ہر ایک چیز صاف ستھری نظر آئی رہی۔ جتنیاں صاف دوسریاں چیزاں نظر آئی رہیاں، اتنا ہی صاف سارا گراں بھی نظر آئی رہیا۔ ماشاءاللہ، اے ویو ساں چیک کرو، اے ساڑے گرائیں نا بہت ہی خوبصورت ویو۔ تے منگلا ڈیم نا پانی بڑی تیزی نال اپر چڑھی رہیا، او وی ادھ بنا کسیاں پہنچی آیا۔ ہن بس اساں اتھا جانا ہے، اسی مارنی ہے چومی یا کنڈی سٹنی ہے، مچھیاں پونیاں آیاں۔ تے باقی ہے اج جمعہ، سبھاں سوں پہلے تساں کی جمعہ بہت بہت مبارک ہوئے۔ اس واسطے اساں کی جانا پیسی ہے دوبارہ گیٹا پر، گیٹ کھولنا پیسی ہے، تیاری کرنی پیسی ہے جمعے نی۔ پھر اس گلی وچوں ہوئی تا جانا پیسی ہے خادم آباد بازار۔ موٹر سائیکل پر اساں بیٹھے ہاں تے پہنچی آئے ہاں خادم آباد بازار نماز جمعہ نی ادائیگی واسطے۔ 12 ربیع الاول نی آمد آمد ہے تے ماشاءاللہ خادم آباد بازار کی خوبصورت خوبصورت جھنڈیاں نال اور لائٹنگ نال سجایا گیا ہے۔ انہاں دیہاڑیاں وچ خادم آباد بازار نیاں رونقاں جیہڑیاں ہونیاں نا، او اپنیاں ہی ہونیاں۔ ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت سجاوٹ کیتی گئی ہے خادم آباد بازار وچ۔ سجاوٹ ساں اگر تکنی نا تاں پھر ساں اچھو راتی۔ کیاں کہ دیہاڑی ساں کی پتہ نہیں لگن گیا، پتہ ساں کی لگسی ہے راتی نیرے وچ۔ کیاں کہ زیادہ اتھا ہوئی ہے لائٹنگ، تے لائٹنگ نا دیہاڑی نہیں پتہ لگنا، او راتی پتہ لگنا۔ اے ہے کہ تساں کی اتھا جھنڈیاں اور لڑیاں لگیاں ہوئیاں نظر اچھی سکنیاں آ، او بھی کم، کیاں کہ اے کم گھٹ کیتا جانا تے لائٹنگ نا کم زیادہ کیتا جانا۔ پورے خادم آباد بازار کی لائٹنگ نال سجایا گیا۔ او اس طرح خادم آباد بازار اس ویلے ہی پتہ لگسی ہے سو۔ تے باقی ماشاءاللہ خادم آباد بازار وچ عوام آئی رہی ہے نماز جمعہ نی ادائیگی واسطے ارد گرد نے محلیاں وچوں، چاہے او بلتھی نی ہے، چاہے انکر نی ہے، چاہے گنچو نی ہے، چاہے کھیری نی ہے، چاہے خادم آباد نی ہے، او اتھا آئی ہے جامع مسجد خادم آباد نماز جمعہ پڑھنے واسطے۔ اے ماڑی اچھی تے بریک لگی ہے برانڈے نے تھلے، ہور کدرے لگی بھی نہیں ہے، کیاں کہ موٹر سائیکل میں کھلانا سی چھاواں، دھوپا کھلنا نہیں سی، کیاں کہ اتھا دھوپ سی بڑی سخت۔ تے اتھا آلریڈی اتنے موٹر سائیکل کھلتے ہوئے نا، اساں کی بانے نی ضرورت ہی کونی ہے۔ تے باقی ظاہر ہے عوام وی اتھے ہی اچھنی ہے، موٹر سائیکل کھلانی ہے، انہاں کی وی ظاہر ہے دھوپ لگنی ہے، جسا میکی لگنی ہے۔ اج اساں چیک کری رہے ہیں کہ بازار چ موٹر سائیکل گڈیاں گھٹ ہے، تے اس تو پتہ چلی رہیا ہے کہ اجے جمعے وچ ٹائم ہے، 5، 10 منٹ ہے۔ اے جیڑی اساں جگہ نظر آئی رہی ہے خالی، اے بعد اساں کی جگہ خالی نظر نہیں اچھن گئی ہے۔ بازار چ رونقاں لگیاں ہوئیاں، عوام آئی رہی ہے نماز جمعہ نی ادائیگی واسطے جامع مسجد خادم آباد بازار۔ نال ہی عوام آئی رہی ہے خریداری کرنے واسطے بھی۔ اج اساں کی بازار وچ سیب اور کیلے کافی زیادہ نظر آئی رہے۔ او بھاپے ہوراں کوئی سپیشل ورائٹی آندی ہے، کیلے انہاں آندے۔ بھاپے ہوراں گڈی کی دھکا لگی گیا۔ تے فریش کیلے اور فریش سیب بڑے دوروں آئے، اے چوڑے موڑا سوں۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ استاد جی کیا حال ہے؟ اج تاں دو ورائٹیاں آندیاں نے۔ پچھلی واری ایک آندی سی نے۔ جنوں اے کیلا بھی آندا نے۔ دو گڈیاں ساریاں آئیاں۔ سیب کسا بکی رہیا؟ 200، 200۔ 200۔ انشاءاللہ جمعے سو بعد مڑنے ہاں۔ تو باقی کیلا 100؟ بڑی سستائی ہوئی گئی ہے۔ لوگ آنے مہنگائی ہوئی گئی ہے۔ کیلے تو سیب میں نا فری لبنے پے۔ پھر بھی عوام آنی ہے مہنگے۔ سزوکی والے کولوں کنیا کرو۔ اساں تے ایہہ آخنے آں کہ سو اتھے اچھو، پاپے جیہڑے اچھنے سزوکی والے، اتھے ایک ایک چیز مناسب ہونی ہے اور اس تو بعد فریش ہونی ہے، تازی ہونی ہے، کیونکہ روز ہی تقریباً آنے منڈی سوں۔ بالکل، اس وجہ سے سب اتھے ہی اچھنے، جمعے نا انتظار کرنے کہ کدوں جمعہ لگسی آ تاں چیز کنساں۔ اے کہ فروٹ تو مناسب لبی جا اور اچھا بھی لبی جا، کوالٹی بھی اچھی ہونی ہے۔ یہ ماشاءاللہ بازار چ رونقاں لگیاں ہوئیاں۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ سر ٹھیک ہے؟ عوام بڑے بڑے دوروں آئی رہی ہے نماز جمعہ نی ادائیگی واسطے، تکو جی عوام خریداری کری رہی ہے کہ جمعے سے بعد پھر رش ہوئی جانا ہے، چیزاں چنگیاں بکی جانیاں، عوام کٹھی کرنی ہے دستی۔ انہاں نی کوشش یہ ہے کہ چنگی چیز پہلے چیز گنو، رکھی جاؤ دکاناں وچ، تے بعد وچ جمعہ ختم ہوسی تے اے اتھوں چیزاں گھنی جاؤ ہے۔ کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو؟ ماشاءاللہ آئی گئے ہو، تیاری شروع ہے۔ اے درجن نے حساب نال لائی رہے ہو یا ویسے ہی سہ لائی رہے ہو؟ کسا بکی رہیا کیلا؟ 100 روپے دے، 100 روپے۔ میں نا مفت ہی بکی رہیا ہے۔ فری ہے، فری۔ 100 نا کیا لبنا اج کل؟ ککھ بھی نہیں لبنا جی۔ تے عوام کیا کرسی، غریب عوام نا کیا بنسی؟ یہ ہے تو گل ہے۔ ایک کیلا 250 روپیہ وکدا پیا، اساں 100 بیچنے ہیں۔ عوام کی فائدہ۔ یہ گڈیاں بند ہوئیاں تاں 350 بکسی۔ گڈیاں والے بھاپے اچھنے اتھا ہے کہ چیز ساں کی مناسب لبی جانی ہے۔ بازار ہی دیکھو کتنا زیادہ اج رش ہے، اج توڑو توڑ اساں کی گڈیاں اور موٹر سائیکل کھلتے ہوئے نظر آئی رہے۔ اج عوام کیلیاں پیسی ہے۔ اج آئے خادم آباد بازار وچ کیلے، اور کوئی چیز آئی کونی ہے۔ آ گڈی ساڑی آئی گئی ہے سپیشل، ہر واری جمعے واسطے ہی ملنی ہے۔ اے ہن مال سپلائی کرسن، ذرا جمعے سے بعد ہی ہوسی ہے، تو ہن انہاں گڈی کہہ جی کھلانی پیسی ہے۔ ہوٹل جاسن ہے، روٹی کھاسن ہے، ناشتہ کرسن ہے، چاہ پانی پیسن ہے، تا اور عوام نقدی کنسن، تا پھر ٹوڑی جاسن ہے گھر آلی سائیڈ۔ خادم آباد بازار وچ بہاراں لگی گئیاں۔ السلام علیکم، السلام علیکم، کیا حال ہے؟ صحت ٹھیک ہے؟ کدھر پھرنے ہو خادم آباد بازار؟ آیا ساں بکنگ دا، میں جمعہ شمعہ پڑھی۔ جمعہ پڑھنے ہونے ہو نا؟ جی ہاں، انشاءاللہ۔ چلو، اج پتہ لگسی اساں کہ سو پڑھنے ہو جمعہ۔ بہت سا ہر جمعے اتھے ہی ہونے۔ ہر جمعے اتھا تو فری کیلے بکنے پئے۔ بہت سارے جمعہ نہیں، کوئی مطلب فری نہیں۔ ہائے، کنی دسو۔ سو کنی تے دینے والا بننا، اساں کرساں تابعدار۔ اساں نا تو کرنے ہی نا نا۔ او اساں گڈی سٹوائی اڑی ہے، تکیا نے نا؟ سو جتھا ویچنا رولا ہی ہونا ہے۔ سو جتھا وی گیا کوئی گھر ہی کرائی ہے۔ اج آ رہے ڈڈیال شہر وچ رکشا نا کوئی جمعہ بازار لگا سی۔ گئے ہو، کوئی چیک کیتا نے؟ کونی۔ کیا صورتحال ہے اس نی؟ کی بولیاں شولیاں لگیاں کونی؟ رکشے والی عوام بھی نہیں گئی تے۔ اوہو، چلو آئی جاؤ، لیٹ ہونے ہو سو۔ جمعہ اتھا ہونا ہے 1 بجے، بس 5 منٹ رہی گئے، آئی جاؤ۔ نماز جمعہ پڑھی تے اساں آئی گئے خادم آباد بازار۔ اج اساں کی تھوڑا جہا رش گھٹ نظر آئی ہے، کیاں کہ اج پھیری آلے بھاپے گھٹ ہے، عوام کھڑی ہے، گپ شپ لائی رہے۔ کافی زیادہ عوام آئی رہی ہے یو کے سوں، او انہاں نال کری رہے ملاقاتاں، ماشاءاللہ۔ خادم آباد بازار نی کیا ہی رونقاں ہیں جی، کیا ہی رونقاں ہیں۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہوئے۔ اور سر، ٹھیک ہے نا؟ گرمی تو نہیں؟ بڑیاں دیہاڑیاں بعد ایہہ موسم آیا۔ السلام علیکم، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہوئے جی۔ دعا۔ کیاں کہ عرصے بعد ایہہ موسم تکنا اساں لبھا ہے۔ انشاءاللہ۔ اس سال روز ہوا ہے۔ آج جو رونقاں لگیاں ہوئیاں۔ عوام آئی رہی ہے نماز جمعہ پڑھی تا۔ ماشاءاللہ، کچھ عوام نماز جمعہ پڑھی تا گھر ہی پہنچی گئی ہے۔ السلام علیکم، کیا حال ہے جی؟ ٹھیک ہو سر؟ ٹھیک ہے؟ پسینہ کڈی اڑیا نے اچھے ساتھ ہی۔ ذرا موسم ہی ہے جیا۔ پبلک بھی ہے، موسم بھی ہے۔ کیسا لگ رہی ہے بازار؟ بس یار، بہت ٹھیک۔ السلام علیکم۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو سر؟ بہت ہی زیادہ رش ہوئی گیا، گڈی پئی آ تے ٹریفک بھی ہوئی گیا جام۔ کیا حال ہے سجاد صاحب؟ ٹھیک ہو نا سر؟ ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہو؟ بڑے عرصے بعد نظر آئے ہو۔ ہاں، بس کہہ کراں۔ کماں کاجیں مصروف ہو؟ ہاں، کم ہے، کم ہے۔ کم کاج نہیں جان چھوڑنے تے۔ ہاں، کم نہیں جان۔ اتھوں تو پتہ چلی رہیا کہ ریلی آئی رہی ہے، پر ایہہ ساری عوام جمعے آلی ہے، کیونکہ انہاں موٹر سائیکل سارے کھلائے سن بیک سائیڈ پر، اتھوں ایہہ نماز جمعہ پڑھی تے اگے جائی رہے گھراں نی طرف۔ تے رش سا تکی کنو ہے، بنے بازار تک عوام ہی عوام۔ میں تو آنا بلٹی تک عوام پہنچی گئی ہے تے رش اجے وی نہیں ختم ہونا پیا۔ السلام علیکم، اور سناؤ سر، ٹھیک ہے؟ جمعہ مبارک ہوئے۔ بہترین۔ اچھا کام کری رہے ہو۔ کتنے عرصے بعد آئے ہوئے؟ 5 مہینے بعد۔ اس کا مطلب آنے جانے رہنے ہو۔ چکر اور سب تو میلاد وی آئی رہی ہے، کل میلاد وی ہے۔ اس وی انشاءاللہ۔ ہاں، اتھاں دیاں ریلیاں شیلیاں جان۔ ذرا ہر ایریا علاقے جو عوام اتھے کٹھی ہونی ہے تو فیر کیا جلوس جانی۔ ٹھیک، جزاک اللہ، شکریہ۔ اور منہ پھیریا تو پچھے عوام ساری چلی گئی آ۔ ہاں، اور اساں کی صرف عوام نظر آئی رہی ہے، کیونکہ اتھا بکی رہے کیلے، او بھی 100 روپے وچ۔ تو باقی عوام تو اساں کی نظر ہی کونی آئی رہی ہے، گئی کدھر ہے عوام؟ اے دیکھو، روڈ ساری خالی ہوئی گئی ہے۔ ادھر ہن صرف میں ہی رہ گیا، اے خان رہ گیا۔ ماشاءاللہ، عوام اس ویلے کیلے کننے چ مصروف ہے۔ عوام فل بزی ہے کیلے خریدنے وچ، کیاں کہ اتھا کیلا بکی رہیا 100 روپیہ اور فریش اور تازے کیلے، جہڑے پورے خادم آباد بازار چ نہیں ملنے ہیں، اور تساں کی صرف ملسن ہے اس جگہوں۔ آج نہ صرف کیلے بکی رہے، بلکہ بازار چ کیلے اور سیب دونوں بکی رہے۔ رش سارا سیباں اور کیلیاں بڑی ہے۔ عوام نہ صرف پیدل آئی رہی ہے، بلکہ گڈیاں بڑی آئی رہی ہے خریداری کرنے واسطے۔ صحت پاک ٹھیک رہنی ہے؟ آج کل پیزا شیزا سا کھانے ہو، صحت چنگی بنائی گئے ہو۔ جانیاں بھی چاہیے ہوئے۔ دعا کری ہویا کو۔ اج کیلے آنے بڑے سستے آئے ہوئے۔ پکا کیلا، اس تو پکا کیلا کہڑا لبھسی؟ بازار چ بہت ہی زیادہ رش اے، بہت ہی زیادہ رش اے۔ ایہہ جیاں رونقاں لگنیاں یا ہفتے بعد اسا لگنیاں نا، اس ویلے ٹاپ نیاں لگنیاں یا۔ اچھا، صرف عوام آئی رہی اے نماز جمعہ پڑھی تہ۔ السلام علیکم۔ کیا حال اے؟ ٹھیک ہو؟ سر ٹھیک اے؟ ٹھیک اے۔ بڑے جلدی مڑے او؟ جلدی مڑی اے، تھوڑا ملنے واسطے۔ ماڑے سے ملنے سے آئے او؟ ماڑی یاد اچھی سی پو۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ، ضرور۔ انگلینڈ سو آیا ملنے سن؟ انگلینڈ سو نہیں آیا، ہفتے بعد ملیا۔ انگلینڈ ہی آئی گیا نا۔ کیلا کنو۔ نکی۔ او ایک زیادہ کمزور اے۔ میں ٹھیک ہاں۔ ساڑے پاپا ہو سن قاسم۔ او آنے بولی بولی سو کمزور ہو گیا، کیلا کھاؤ صحت بناؤ۔ باقی اے ماشاءاللہ بازار نیاں سو رونقاں دیکھو اے، توڑ و توڑ پنے بازار تک اے رش اے۔ نہ صرف اپنے بازار چ بلکہ سو پنے بازار چلے جاؤ، اتھا تک اے رش اے۔ کیا حال اے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک اے۔ اللہ نا شکر، سب ٹھیک اے۔ جمعہ مبارک ہووے۔ بہت بہت، تساں بھی بہت بہت مبارک۔ تے نال ہی میلاد بھی مبارک ہووے۔ خیر مبارک، تساں بھی جمعہ اور ربیع الاول پہلا دوسرا جمعہ مبارک ہووے جناب۔ وعلیکم السلام۔ سر ٹھیک اے؟ اور جی؟ سر ٹھیک اے؟ السلام علیکم۔ اور سناؤ؟ ٹھیک۔ برگر ادھر دینی اے۔ برگر نہ کنو، نسی جانے وجہ۔ السلام علیکم۔ خان صاحب، کیا حال اے؟ ٹنڈے، آلو، گاجر، مولی کس طرح بکی رہی اے؟ باؤ نا، برگر، سموسے کدھر اے؟ ساڈی او اتھے نا، چلو میں تساں کی کھوالی اور سو کھوالسو، پکی گل اے۔ اے ویڈیو ریکارڈ ہوئی اے کہ تساں کھوالنا اے، نہیں تو میں جیباں نی تلاشی کنساں، جیباں نی تلاشی۔ بازار تو ساری عوام چلی گئی اے، رش کٹی گیا۔ بندہ بھی اساں کی اتھا کوئی نظر آئی رہیا اے۔ ہاں، ادھر، ادھر پھرو۔ ادھر محفلاں لگیاں ہوئیاں۔ کیا حال اے؟ ٹھیک اے۔ سر ٹھیک او؟ شکر اے اللہ کا۔ سیب تا کیلا آیا سی، اساں ہاں۔ گئے کونی، کیا وجہ؟ او مہنگا اے جی۔ مہنگا، 100 روپیہ بھی مہنگا اے۔ اور پھر میں ہیلے 50 کری رہا۔ 50 کری رہا۔ فیر بندہ سوچسی، ہاں۔ اور بھی سوچسی۔ ہاں۔ اے ویکھی گنو اساں کہ کتنا زیادہ رش اے جی۔ عوام کیلے کننے چ اس ویلے مصروف اے۔ سیب تے آلموسٹ ہی مکی گئے، کافی زیادہ سیب آئے سن۔ او نکلتے تے کیلے بھی ذرا ختم ہوئی جاسن، جس سپیڈ نال بکی رہے۔ مہنگی ہوئی جاسن۔ چیزاں مہنگیاں ہوئی جاسن۔ مہنگی ہوسن، تکو کہ آدھا پاکستان رڑھی گیا۔ پہلے بانے کے پیاز، کے ٹماٹر، آلو مہنگے ہوئی گئے۔ اے بالکل، اے تکے باقی آٹا بھی مہنگا سی، چینی بھی مہنگی، ہر چیز مہنگی اے۔ ظاہر اے۔ فصل ساری تباہ ہوئی اے۔ ظاہر اے۔ ہاں جی، یہی فصل راہنے نے، سارا فصل رڑھی گیا۔ بڑی مشکلات ہی مطلب اے۔ چلو، اس کولوں کیڑے خریدی نا، ڈیفنس اندر رکھی رکھو، آٹے نی بوریاں شوریاں۔ فیر بھی مہنگائی ہوسی۔ 6 مہینے مطلب کڈی جاؤ، 6 مہینے بعد کڈ رہے نہیں۔ اپنی کنک راہ تے فیر مڑی تے اپنی کنکاں دانے کھایا اے جی۔ چلو، اللہ بہتر کرسی اے، اے وقت نکلی جاسی اے، اگے بھی سیلاب سالو سال ہی اچھنے۔ جنوں جنوں مینہ زیادہ اے۔ جی۔ جنوں انڈیا نے دریا ستلج، دریا راوی، دریا چناب اپنا ڈیم کھولی ہوئے، سارا پانی سٹیا۔ راوی بھی ایسا سکی گیا، 7 سالیاں بعد فیر۔ علیم خان لوکاں نے کوٹھیاں ساریاں، پلاٹ بیچی تے پیسے بنائے تے سارے ڈبی ہوئے۔ بڑی مشکلات بنی گئی، مشکل۔ چلو، اللہ بہتر کرے۔ اللہ بہتر کرے۔ بازار سو اساں نکلی تہ آئی گئے اپنے موٹر سائیکل نی طرف۔ چابی اساں پھر پوڑی کندی اے۔ بس ہن موٹر سائیکل بھی کول اچھنا، اسی لانی اے چابی تے جانا اے کار۔ باقی اگر اج نی ویڈیو دوران کسے قسم نی غلطی کوتاہی ہوئی اے تو معاف کرے، تے بہت جلد تساں نی خدمت اک نویں ویڈیو حاضر ہوساں۔ تب تک دیسو اجازت، فی امان اللہ، خدا حافظ۔